Traveler under the moon. I saw you standing in the shadows and your eyes were blue. You put your hand out, opened the door. You said, "Come with me, boy, I want to show you something." Куьн яхшы болсын, аявлы ногайларым, Шри-Ланкадан! Конакларды хош коьрип алады мынавдай Будда. Шри-ланкийцтинъ динлери буддизм. Difficult to pull me from myself again. And in our travels, we found a rose. You held it like a mirror, showing me the life I chose. And I return to my beautiful city. Куьн яхшы болсын, аявлы ногайларым. Мен Аида Джумагишиева, Дослар ТВ мен бирге баслаймыз янъы проект «Ногай Travel». Мен ислеймен турагент болып. Тез-тез юремен шет эллерге. Эм буьгуьн мен келдим Шри-Ланка деген шет элге. Шри-Ланка, открывшаяся после долгой паузы карантина, безумно соскучилась за гостями из разных стран. Остров Цейлон — это как портал в другой мир со своими ценностями, тысячелетней историей, древнейшей культурой и искренними, милыми ланкийцами. На этом острове идеальные закаты, которые остаются в сердце навсегда. Индийский теплый океан с безумно ласковыми волнами, красивейшие пляжи, раскинутые на сотни километров, отели в горах с облаками прямо у ваших ног, поразительный и редкий животный мир, чайные плантации, открывающие секрет настоящего чая, и уникальная, нетронутая природа, словно из сказки. Арал Шри-Ланка ян-яктан корсалайды Индийский океан сувы ман. Биз аьли бараятырмыз ол Индийский океанга. Мине бу Индийский океан. Шри-Ланка ерлескен Южный Азиядынъ тоьменинде, Индиядынъ янында. Халкта айтадылар, формасы онынъ Индиядынъ коьз ясына кусайды деп. Шри-Ланкага келмеге быйыл тайдырганлар вакцинация, сертификация, бир зат та керек тувыл. Ама ашув керек виза. Визады сиз ашпага боласынъыз уьйден турып 4-5 куьн алдын эм мунда келип еринде. Уьйден ашсанъыз, акшасын тоьлев керек иностранный банктынъ картасы ман. Менде бар эди карта Россельхозбанк, системасы UnionPay. 50 доллар болады, уьйден турып ашсанъыз. Ерине келип ашсанъыз, бираз очередьте турасыз, 60 доллар тоьлеп, парахат виза ашпага боласынъыз. Биз мунда тураякпыз 9 куьн. 9 куьн ишинде биз караякпыз мунда конак уьйлерди, танысамыз экскурсионный базасы ман, танысармыз аьдемлери мен, аьдетлери мен, маданиятлары ман. Мени мен бирге сыпайы, ярасык табиатты эм сосындай аьруьв остров Шри-Ланкады коьрсетермен. Hi, thank you very much. Биз бу куьнлердинъ ишинде коьп конак уьйлерди карадык. Аьр бир конак уьйге келгенде, шри-ланкийцлер «аюбован» деп бизди хош коьрип алады. Ногайша айтканда, яхшымыз, бар затынъыз да аьруьв болсын деп. Эм мынавдай лампада храмды ягамыз. Оны якканда олар ойлайдылар, яман ашшы, злой духлар ушып-ушып кетеди деп. Good morning. Биз отельлер ман юргенде, каранъызшы, кайдай сыпайы жених пен невесталарды коьрдик. Олар, оказывается, отельлерди снимать этип, оьзлерине фотосессия этеди, биревлер тойларын аткарадылар. Кайдай олардынъ сыпайы нарядларын каранъыз. Эм мага бек ярады, оларда, оказывается, процент разводов меньше 1 процента. Кызлары 16 ясыннан алып уже куьевге шыкпага болады, кеделери 18 ясыннан алып уьйленедилер, и 20 ясына дейим коьбисилер уже уьйленип таядылар. Вот сондай ярасык шри-ланкийский яс аьдемлер. Мен ойлайтаган эдим, бас каласы, столицасы Шри-Ланкадынъ город Коломбо деп. Олай тувыл, онынъ аты бек кыйын соьзлерден йыйналган. Айтып карайым. Шри-Джаяварденепура-Котте. Сондай онынъ аты. Шри-Джаяварденепура-Котте. Вот дурыс айтканлай. Шри-Джаяварденепура-Котте. Отельлерди карап юргенде коьзимге мынавдай кийгиз илинди. Каранъызшы, булардынъ узорлары бизим ногайлардынъ кошкар муьйиз деген узорына кусайды. Меним уьйимде, атам-анам уьйинде кишкей заманда тамда сосыга кусайтаган кийгиз илинип туратаган эди. Мине ерде де сондай кийгизлер коьп. Олардынъ да кийгизлери бизим ногай кийгизлерге бираз кусайды. Солай ма? Мына, каранъыз, кайдай сыпайы кийгизлер олардынъ тамында декорация болып илинип туры. Биз бир коьп конак уьйлер карадык. Каранъызшы, кайдай ярасык конак уьйлер Шри-Ланкада бар. Амма баьри де ондай тувыл. Бар туьрли-туьрли уровеньде сервисли, юлдызлы отельлер. Мага бир неше отельлер ярады. Ким баргысы келеди Шри-Ланкага, мага язынъыз, мен сизди аьруьв ыспайы ярасык отельлерге йиберермен. Эситесинъиз бе, азан кышкыраятыр. Шри-Ланкада азан кышкыраятыр. Мында 7 процент мусылманлар яшайдылар. Мында балык ыславшылар балык ыслаптылар. Сетка мынан тартуда, тартуда, никак тартып шыгара алмайдылар. На Шри-Ланке есть такие рыбаки, которых вы никогда нигде не встретите. Здесь вы можете увидеть рыбаков, которые сидят на палках и ловят рыбу. Такая картина «Рыбак на палке» считается визитной карточкой Шри-Ланки. Этот способ был изобретён по причине больших волн, свойственных этому региону. Они забивали палки, сидели с раннего утра до позднего вечера с надеждой на большой улов, который хватит прокормить свою семью. Сейчас редко можно встретить таких рыбаков, которые ловят рыбу по старому способу, разве только из бедных семей, у которых нет денег на лодку. А эти ребята — декоративные рыбаки, которые за 5 долларов с удовольствием с вами сфоткаются и продемонстрируют тот самый дедовский способ ловли рыбы. Балаларым, бизде буьгуьн экскурсионный день. Кайда Шри-Ланка экскурсиясыз? Биз буьгуьн келдик экскурсия, онынъ аты Сигирия. Си орысша айтканлай лев, ногайша айтканлай арслан, скала — это гора, тав — львиная скала деген экскурсия. Бу экскурсия, онынъ тавдынъ йогарына коьтерилуьв уьшин 1200 басамак оьтуьв керек. Тавдынъ йогарында ыспайы, ярасык ашылады табиат. आंखें मिला के तुम मुझे क्या कहोगी? सोचा था मैंने तुम आ रही थी। आंखें मिला के तुम मुझे क्या कहोगी? Также по дороге на скалу можно увидеть красивейшие сады, которые входят в список старейших ландшафтных садов в мире, являются уникальной особенностью этого города. Также отдельно хочется сказать про фонтаны, созданные в садах вокруг скалы. Во-первых, это были одни из самых первых фонтанов в мире, а во-вторых, они функционируют по сей день. Помимо красоты старинной архитектуры, можно также по дороге увидеть экзотических животных. Нас часто встречали такие обезьянки. Также можно увидеть по дороге попугаев, разноцветных птиц, варанов, бурундуков и большие белки. Пройдя 1200 ступенек, мы наконец-то оказались у подножия этой скалы. Посмотрите, какие большие львиные лапы нас встречают. На этом же месте раньше была голова, но она до наших дней не сохранилась. Мине, биз коьтерилдик бу тавдынъ йогарына. Каранъызшы, кайдай ыспайы бизим планета Земля. Мунда все оттенки зелёного цвета. Хозяева сейчас на этой горе вот такие обезьянки, которые встречают туристов и с удовольствием лопают бананы. На вершину нужно подниматься 1200 ступенек. По времени около 2 часов, поэтому обязательно с собой берите бутылку воды, удобную обувь и одежду, чтобы насладиться вот такой великолепной природой и необыкновенными видами сверху. Скальное плато Сигирия состоит под охраной ЮНЕСКО как памятник всемирного наследия и является одной из уникальных построек первого тысячелетия. Эта экскурсия понравится для тех, кто любит историю и древние постройки. Будете на Шри-Ланке, обязательно посетите данную экскурсию. 17. Это корица. 18. Алоэ, вот загар. До загар и после загар. Мадам. Куьн яхшы болсын, аявлы ногайларым. Биз келдик город Канди. Канди деген мунда бек ыспайы, ярасык город деп сайылады. 200 йыл бу город болган столицасы Шри-Ланкадынъ. И мында бар одна из таких самых популярных экскурсий, называется храм Зуба Будды. Бар мында ограничениелер, ишине кирмеге киргизбейдилер мында ашык ийинлери мен, ашык коленолары мен, кийим явык болмага керек. Кире турганда полицейскийлер аьруьв этип тергейдилер сумкады, не уьстинъе кийгенсинъ. Юр, барып карайык, ишинде неси бар экен, юринъиз, барып карайык. Храм Зуба Будды в Канди является одной из самых почитаемых мест на Шри-Ланке, сердце буддизма страны. Храм был построен для хранения великой реликвии Зуба Будды, который был спасён из погребального костра Будды. Это место паломничества самих ланкийцев и буддистов со всего мира, желающих духовно прикоснуться к святыне. Здесь всегда много посетителей, однако это не мешает сохранению умиротворённой атмосферы. Храм охраняется ЮНЕСКО. Очень много буддистов, сидя на полу, молятся, загадывают все свои сокровенные желания и говорят, что эти желания обязательно исполнятся. Поэтому будете в Канди, загляните в этот храм. Вечером, уставшие, мы поехали в гостиницу на вершину горы города Канди. Посмотрите, какие неимоверно красивые виды открываются с нашей гостиницы. А посмотрите, внимание на этот знак. Осторожно, обезьянки. Это отель «Амайя Хиллз» на вершине горы города Канди. Девочки, обезьянка сверху на вас сейчас спрыгнет. So lonely, Mister Lonely. I have nobody to call my own girl. So lonely, Mister Lonely. I have nobody. Куьн яхшы болсын, аявлы ногайларым. Биз буьгуьн юрмиз аьли де экскурсиялар ман в горах Канди. Бизде буьгуьн экскурсия биллердинъ фермасына. Биллердинъ фермасына бизди аькелдилер. Биз биллердинъ уьстинде кыдырдык. Олар ман карточкага туьстик. Соннан сонъ олар ман мундай минип шомылмага да болады. Слонлардынъ, биллердинъ уьстине минип, слонлар сизди йогарыдан сув шашадылар. Ну, бек кызыклы, бек ярасык экскурсия. Ну, бизге бек ярады. Багасы бага тувыл, 3000 рупий, рубльга сайса, бир 600 рублей, 600 000 манат болады багасы. Но чаевые просят, чаевойларды калдырасынъ олардынъ сотрудникларына. 100 рупий бересинъ, 100 рупий бизим акшага 20 манат болады, бир зат та тувыл. Но бек ярасык, аьруьв экскурсия. Обязательно алынъыз, барынъыз, коьринъиз. Бек аьруьв, бек ярасык. Биз аьли именно питомникте, слонларды карайтаган ерде. Мына биреви уьйкен слон, ога 35 яс. Оны аькелгенлер джунглиден, карасынъ, коьрип, онынъ аягы яраланган. Оны келип мунда булар карайдылар. Мине, онынъ аьдеми карайтаган, коьрсетши. Бек аьруьв аьдем, добрый, куьледи баьрине де. Оны карайды, асын-сувын береди. Оны ийги эткеннен сонъ оларды джунглиге кайтарып шыгарадылар. Мунда бек аьруьв, бек колай оьзлерининъ экзотический фруктлары. Мине, биз алаяк болып турмыз кокосовый сок. Шу бир кокостынъ багасы 200 рупий. Оны боьлемиз 5-ке, 40 манат, 40 рублей на наши деньги получается. One кокос, please. Ага. Очень вкусный, полезный, жаждоутоляющий, полезный кокосовый сок. Мунда бар коьп бананлар. How much банан? 1 kilo? 1 kilo how much? 250. 250 бат, 1 килограмм таких, рупий, делим на 5, 50 рублей килограмм вот таких маленьких бананчиков. Привет! Баги. Бизим эл гезеримиз аьли де болаятыр. И биз келдик тавлардынъ ортасына карамага, кайтип оьседи ушын цейлонский чай. Каранъызшы, кайдай ыспайы табиат бар мунда! Арманда агады уьйкен водопад. Алдымызда оьседи настоящий цейлонский чай. Шри-Ланка, оказывается, занимает третье место по поставке чая по всему миру. Далее наша дорога едет в сторону города Нувара-Элия, которая является родиной невероятных красивых чайных плантаций. А по пути мы заглянули на водопад Рамбода на Шри-Ланке. На высоте 945 метров над уровнем моря находится этот водопад. Рамбода является одним из самых живописных на Шри-Ланке. Здесь есть естественный бассейн, где среди камней можно искупаться. Но чтобы добраться до этого места, также нужно прошагать множество ступенек. Местные жители считают воду с температурой 18 градусов ледяной, но для европейцев и для русских туристов это не помеха. Даже в такую прохладную погоду туристы искупались. Биз келдик высокогорьеге, тавдынъ йогарына йыйнамага настоящий цейлонский чайды. Олар мунда коьп-коьп оьседилер, 194 тысяч гектар оьседи мунда цейлонский чайлар. Мине, каранъыз, олар кайтип оьседи. Мунда оны буьйтип йыйнаймыз биз. Йогарыда мына ак, светлый листокларды, ак листокларды йыйнанъыз деди, япыракларын, и таслаймыз оьзимиздинъ мешогымызга. Сбор чая — это в основном женская работа. В среднем они зарабатывают 1000 рупий, это 5 долларов в день. Собирать нужно только верхние листики. Именно они идут на производство чая. Одна женщина в среднем собирает от 18 до 20 килограммов чая в день. Даже несмотря на то, что на улице идёт дождь, работа не прекращается. Насмотришься и понимаешь, как же прекрасно мы живём и порой не ценим то, что мы имеем. После сбора урожая они сдают свой урожай главному бригадиру, который взвешивает и далее на машине отправляет на завод. Мы находимся на фабрике чая. Здесь изготавливают сам чай, фасуют вот такие мешки и отправляют дальше уже в другие фабричные чаи, такие как Липтон, Акбар и так далее. Они уже дальше перефасовывают, добавляют всякие добавки, и мы получаем наш уже обычный, привычный нам чай. Сушильные аппараты чая. Здесь они сушат свой чай. Вот он, сам чай. Стебли они выкидывают, используют как удобрение, а чай они упаковывают. И, конечно же, здесь напрямую от фабрики можно купить настоящий цейлонский чай по совсем недорогим ценам. Человек догнал наш автобус, чтобы продать нам вот этот красивый цветок. Догнал пять раз. Пять раз догонял, пять раз. Молодец! Это не значит, что мы ехали медленно. Да, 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 молодец. Ну, подарите. Вот он даже по-русски. А как вас зовут? Как вас зовут? What is your name? Самир. Самир, молодец, Самир. Молодец, да, да, да. Теперь он ещё больше бегать будет. Да, да, да. Вот как надо продавать, скажет, не зря. Нет, он... Вот смотри, вот каким надо быть. Золотые слова. Вот как надо продавать. Продавать, да, да. Мы находимся в городе Нувара-Элия, является чайной столицей Шри-Ланки. Находится на высоте 1884 метра, что является идеальным условием для произрастания настоящего цейлонского чая. Этот город остался от англичан, поэтому здесь очень красивые архитектурные здания. Город Нувара-Элия — это крошечный городок на высоте 1800 метров над уровнем моря, до сих пор сохранил атмосферу колониальной эпохи Шри-Ланки. Старые английские особняки, очаровательные дворики, красивые сады, окружённые полями для гольфа, кафе и воспитанность местных — всё это появилось благодаря англичанам, которые сбегали в горы за свежим воздухом от знойной жары Коломбо. Сейчас же этот курорт не просто отголоски прошлого, которые привлекают тысячи туристов в год, но и место, куда можно поехать каждому в поисках эталонного, вкусного, настоящего цейлонского чая, так как именно благодаря стабильному климату по влажности и температуре, который держится круглый год, 15-20 градусов, выращивается лучший чай на всём острове. Регион Нувара-Элия самый красочный и колоритный благодаря чайным плантациям и людям, которые собирают чай. А сейчас мы направляемся на поезде в одно из самых красивых мест Шри-Ланки, городок Элла, Девятиарочный мост. Внимание! Поезда на Шри-Ланке — одних из самых колоритных и красивых поездов в мире. Многие туристы залезают на этот поезд, чтобы сделать невероятные фотографии и видео. Шри-ланкийский колоритный местный поезд. Хороший поезд. Иди туда, туда, туда. Dear fellow traveler under the moon, I love my life. I am powerful. I am beautiful. I am free. I love my life. I am wonderful. I am magical. I am me. I love my life. I am not my mistake. Барып караймыз знаменитый девятиарочный шри-ланкийский мостты, коьпирди. Онынъ уьстиннен юреди поездлер. Юринъиз, барып карайык. Аявлы ногайлар, мине биз келдик бек известный, знаменитый девятиарочный шри-ланкийский мостка. Бу мостты ещё 100 йылдынъ аръягында салганлар англичанлар. Мост аьлиге шейим ислейди, мунда йогарыдан юреди поездлер. 25 метрге он стоит выше над уровнем моря, и высота вот этих колонн достигает более 90 метров. Такой очень колоритный, бек ыспайы ер. Мунда коьп келедилер аьдемлер картинкеге туьспеге, коьп туристлер келедилер мунда. Обязательно Шри-Ланкага келсенъиз, бу ерге келинъиз. Этот мост построен в деревне Готувала ещё со времён британской колонии и выглядит так, как будто только сошёл со страницы сказки. Он стал популярным среди туристов благодаря своим необычным видам в современном мире. Но, конечно же, больше всего поражают живописные виды, которые его окружают. Это место является одной из самых красивых мест на Шри-Ланке и обязательно к посещению. Лучшее время для красивых картинок — это днём, когда по нему ездят поезда. А сейчас толпы туристов пытаются залезть на этот поезд, чтобы сделать одну-единственную фотографию или видео. Оказывается, мунда поездлер кеш калады экенлер оьзининъ заманыннан, заман заманыннан келмейди экенлер. Мине биз аьли карап турган поезд уже 40 минутка кеш калаятыр оьзининъ расписаниесиннен. Мен бек коьргим келеди, кайтип о поезд бу мосттынъ уьстиннен кеткенин. Сизге де коьрсетким келеди, оьзим де коьргим келеди. И я очень надеюсь, что биз о поездти дождёмся деп. Карайык аьли де бираз. Но мы таки этот поезд не дождались, так как шри-ланкийские поезда согласно расписанию не ходят. После окончания экскурсии мы снова приступили к осмотру отелей. Мне очень понравился отель Marriott. Посмотрите, какой у него пляж. Идеален для того, чтобы кататься на сёрф-досках. Отель прекрасно подходит для семейного отдыха. А вот как нас встречает прекрасный отель Araliya Beach для семейного отдыха. Посмотрите, какие сверху открываются виды. Какой у него хороший пляж, без единой волны. Идеально подходит для семейного отдыха с детьми. Также у него имеется инфинити-бассейн на 12-м этаже с тёплой водой, где можно сверху наблюдать прекрасную природу Шри-Ланки. Дорогие друзья, вот и подошла наша экскурсия по Шри-Ланке к концу. Я надеюсь, вам она понравилась. Если кто хочет поехать в эту прекрасную страну, пожалуйста, пишите, я вас с удовольствием отправлю. Dear fellow traveler,